Salmo 17. I pakimallo na matunung nga tolay. Ginnam mu, Afu, i pakiddo ta katunungan. I napasikkal nga dasal ku ay em mu nga tangngagan. Iyawa mu i kepangatak ku, nikaw nga manentensiya, ta ammum gamma ba nu anni i mapia. Ammum nu anni i egga ta futu, ay nu ta gabi umay ka niakan nga mangusito. Awan tu marakay nga pakkaragga i maleran mu nio. Awan tu marakay nga kagiak ku, kunna gangngua na karuan ira. Pinarulo ku i bili-bilin mu ira, ay ariak ku nga pinarigan i kitaporay ira nga mangusa ta fuersa. I dalan mu ay sinuttuttul ku laman. Ariak ku vuluvuga nga pinanawan. Agalat taka, o Dios, ta sakan ay tabbagan mu. Kari tu lipayam ma, anna ginnam mu i kagiak ku. I makapabbaw nga pangaya mu ay em mu ipasingan. Ta biko mu ay mapalliag nga ta mangontra ira niakan. Nu kunnasi i pagimugug mu ta matam, kunnatun gapa i pangiyegu mu niakan. Ta paya mu ay em ma nga alukupan. Ta i minammapatay ira nga mangontra niakan ay ed da na garimummungan an nadaralan. Awan tu pagallo vuluvuga. Kitaparayag i paguvovug da. Daddaddanad da, anna linevutad da ngana. Maginni-innag ira, ta ed da niakan panumba. Kagitta da i leon nga maya nga mamisi-pisil nio, kun na uvun ira na leon nga mallakka-lakko. Arubangan mu, Afu, i kontra ira, kari tu patulukan mu ira ngana. Usan mu i kampilan mu, palliaram ma ta marakay ira. Palliaram ma, Afu, ta kud danatun nga totolay ira, nga mapalapagustu laman ta madaggun na pattolay da. Kastigowam mu ira ta ziga nga neparam mu nira. Kunne na gapa ta ana-ana da, tuange ta tumunug paga nga gaka-gaka. Ngem sakan ay masingat taka sangaw. Gafu ta matunung nga, gafu ta keggam, egga niakan ta kalukag ku i pagayaya. Salmo 17. Salmo 17. I pakimallo na matunung nga tolay. Ginnam mu, Afu, i pakiddo ta katunungan. I napasikkal nga dasal ku ay em mu nga tangngagan. Iyawa mu i kepangatak ku, nikaw nga manentensiya, ta ammum gamma ba nu anni i mapia. Ammum nu anni i egga ta futu, ay nu ta gabi umay ka niakan nga mangusito. Awan tu marakay nga pakkaragga i maleran mu nio. Awan tu marakay nga kagiak ku, kunna gangngua na karuan ira. Pinarulo ku i bili-bilin mu ira, ay ariak ku nga pinarigan i kitaporay ira nga mangusa ta fuersa. I dalan mu ay sinuttuttul ku laman. Ariak ku vuluvuga nga pinanawan. Agalat taka, o Dios, ta sakan ay tabbagan mu. Kari tu lipayam ma, anna ginnam mu i kagiak ku. I makapabbaw nga pangaya mu ay em mu ipasingan. Ta biko mu ay mapalliag nga ta mangontra ira niakan. Nu kunnasi i pagimugug mu ta matam, kunnatun gapa i pangiyegu mu niakan. Ta paya mu ay em ma nga alukupan. Ta i minammapatay ira nga mangontra niakan ay ed da na garimummungan an nadaralan. Awan tu pagallo vuluvuga. Kitaparayag i paguvovug da. Daddaddanad da, anna linevutad da ngana. Maginni-innag ira, ta ed da niakan panumba. Kagitta da i leon nga maya nga mamisi-pisil nio, kun na uvun ira na leon nga mallakka-lakko. Arubangan mu, Afu, i kontra ira, kari tu patulukan mu ira ngana. Usan mu i kampilan mu, palliaram ma ta marakay ira. Palliaram ma, Afu, ta kud danatun nga totolay ira, nga mapalapagustu laman ta madaggun na pattolay da. Kastigowam mu ira ta ziga nga neparam mu nira. Kunne na gapa ta ana-ana da, tuange ta tumunug paga nga gaka-gaka. Ngem sakan ay masingat taka sangaw. Gafu ta matunung nga, gafu ta keggam, egga niakan ta kalukag ku i pagayaya. Salmo 17.